የሰኞ ውዳሴ ማርያም ከመጀመሪያው እስከ መጨረሻው። ውዳሴሃ ለእግዝእትነ ማርያም ድንግል ወላዲተ አምላክ ዘይትነበብ በዕለተ ሰኑይ። ፈቀደ እግዚእ ያግዕዞ ለአዳም ኅዙነ ወትኩዘ ልብ፣ ወትኩዘ ልብ ወያግብኦ ኀበ ዘትካት፣ ኀበ ዘትካት መንበሩ፤ ሰአሊ ለነ ቅድስት። ሠረቀ በሥጋ እምድንግል ዘእንበለ ዘርአ ብእሲ፣ አንድ ላይ፣ ወአድኀነነ። ለሔዋን እንተ አስሐታ ከይሲ ፈትሐ ላዕሌሃ እግዚአብሔር እንዘ ይብል ብዙኀ አበዝኆ ለሕማምኪ ወለጻዕርኪ። ሠምረ ልቡ ኀበ ፍቅረ ሰብእ፣ አንድ ላይ፣ ወአግዓዛ፤ ሰአሊ ለነ ቅድስት። ኢየሱስ ክርስቶስ ቃል ዘተሰብአ ወኀደረ ላዕሌነ ወርኢነ ስብሐቲሁ ከመ ስብሐተ አሐዱ፣ አንድ ላይ፣ ከመ ስብሐተ አሐዱ ዋሕድ ለአቡሁ ሠምረ ይሣሃለነ፤ ሰአሊ ለነ ቅድስት። ርእየ ኢሳይያስ፣ ሰያፍ ነች። ነቢይ፣ ነቢይ ነች። እሺ፣ ነቢይ በመንፈሰ ትንቢት ምስጢሮ ለአማኑኤል ወበእንተዝ ጸርሐ እንዘ ይብል ሕፃን ተወልደ ለነ ወልድ ተውህበ ለነ፤ ሰአሊ ለነ ቅድስት። እሺ፣ ተፈሣሕ ወተሐሠይ፣ እዚህ ጋ ተፈሣሕ ወተሐሠይ ኦ ዘመደ እጓለ እመሕያው፣ አንድ ላይ፣ ዘመደ እጓለ እመሕያው እስመ አፍቀሮ እግዚአብሔር ለዓለም ወመጠወ ወልዶ ዋሕደ፣ ከመ ይሕየው ነው የምትሉት እዚህ ጋ። ከመ ይሕየው ኵሉ ዘየአምን ቦቱ እስከ ለዓለም። ፈነወ ለነ መዝራዕቶ፣ እዚህ ጋ ፈነወ ለነ መዝራዕቶ ልዑለ፤ ሰአሊ ለነ ቅድስት። ዘሀሎ ወይሄሉ ዘመጽአ ወካዕበ ይመጽእ ኢየሱስ ክርስቶስ። ቃል አለ እዚህ ጋ፣ እሺ። ቃል፣ ኢየሱስ ክርስቶስ ካላችሁ፣ ቃል ዘተሰብአ እምኔኪ ዘእንበለ ውላጤ ኮነ ፍጹመ ሰብአ ኢተበዐደ ወኢተፈልጠ በኵሉ ግብሩ ወልድ ዋሕድ አላ አሐዱ ራእይ ወአሐዱ ህላዌ ወአሐዱ መለኮት ዘእግዚአብሔር ቃል፤ ሰአሊ ለነ ቅድስት። ተፈሥሒ ኦ ቤተልሔም ሀገሮሙ ለነቢያት እስመ በኀቤኪ ተወልደ ክርስቶስ ዳግማይ አዳም ከመ ያግብኦ፣ ከመ ያግብኦ፣ ከመ ያግብኦ ለአዳም ቀዳሚ ብእሲ እምድር ውስተ ገነት ይስዐር ፍትሐ ሞት። ኦ አዳም መሬት አንተ ወትገብእ ውስተ መሬት። ኀበ ሀለወት፣ ይሄ ሰያፍ ተናባቢ፣ ኀበ ሀለወት ብዝኅት ኃጢአት በህየ ትበዝኅ ጸጋ እግዚአብሔር፣ አንድ ላይ፤ ሰአሊ ለነ ቅድስት። ትትፌሣሕ ወትትሐሠይ ነች። ኵሉ ነፍስ፣ ኵሉ ነፍሳት፣ ይቺ ወትትሐሠይ ካላችሁ ሰያፍ፣ ኵሉ ነፍስተ ሰብእ፣ አንድ ላይ፣ ኵሉ ነፍስተ ሰብእ ምስለ መላእክት፣ አንድ ላይ፣ ይሴብሕዎ ለክርስቶስ ንጉሥ ይጸርሑ ወይብሉ ስብሐት ለእግዚአብሔር በሰማያት ወሰላም በምድር ሥምረቱ ለሰብእ። እስመ ሰዐረ ዘትካት ወነሠተ ምክሮ ለጸላኢ ወሠጠጠ መጽሐፈ ዕዳሆሙ፣ አንድ ላይ፣ ለአዳም ወለሔዋን ወረሰዮሙ አግዓዝያነ ዘተወልደ ለነ በሀገረ ዳዊት፣ አንድ ላይ፣ በሀገረ ዳዊት መድኃኒነ ኢየሱስ ክርስቶስ፤ ሰአሊ ለነ ቅድስት። ብርሃን ዘበአማን ዘያበርህ ለኵሉ ሰብእ። የመጨረሻው የሰኞ ውዳሴ ማርያም መጨረሻ ተራ ይሄ ነው። ብርሃን ዘበአማን ዘያበርህ ለኵሉ ሰብእ፣ ሳለች እዚህ ጋር፣ ለእለ ይነብሩ ውስተ ጽልመት በእንተ ፍቅረ ሰብእ፣ አንድ ላይ፣ መጻእከ ውስተ ዓለም ወኵሉ ፍጥረት ተፈሥሐ በምጽአትከ እስመ አድኀንኮ ለአዳም እምስሕተት ወረሰይካ ለሔዋን አግዓዚተ እምጻዕረ ሞት፣ አንድ ላይ። ወወሀብከነ መንፈሰ ልደት ባረክናከ ምስለ መላእክቲከ፤ ሰአሊ ለነ ቅድስት። የሰኞ ውዳሴ ማርያም እዚህ ላይ ያበቃል። በቀጣይ ማክሰኞን ይዘን እንመጣለን። ወስብሐት ለእግዚአብሔር ወለወላዲቱ ድንግል ወለመስቀሉ ክቡር። ይቆየን። ደህና ቆዩ።